নমস্কার, গিরিগিথানি। ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশনর পক্ষত্ত মি সন্তোষ সিংহ। বারো আমেরিকার ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশনর আইকন অ্যাওয়ার্ড 2024 যে গিরকগই পেইল, ও শ্রী চন্দ্রকান্তি সিংহ গিরক মোর লগে আছে। আজি ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশন, যেগো আন্তর্জাতিক সংস্থা আগো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর, ও সংস্থার পক্ষত্ত আজি গিরকর মুঙামুঙি হইতাঙাই। গিরকরাংত আমি হারপেল জিনিস নিয়াম পারা আছে। তো আমেরিকার আইকন অ্যাওয়ার্ড পানার কা বুলিয়া গিরকরে আমি সংস্থার পক্ষত্ত অভিনন্দন জানাইয়ার। ধন্যবাদ জানারিনি। গিরকরাং পইলাই আমার প্রশ্নহান, মানুর কা মানু, সমাজসেবার মূল মন্ত্রহান। গিরকর সমাজসেবার বেদে কুপকো চেইলে আমি লেয়ার দুহান বা স্তর দুহান পেয়ার গিরিগিথানি। আহান অইলতাই গিরকে জাতি ধর্ম নির্বিশেষে হাবি মানুর কা খালকরানির যে সমাজসেবার ধারাগো ওগো গিরকরাং যেসাদে পেয়ার, আর বিশেষ জাত আহানর উন্নতির কা বুলিয়া খালকরানির আরাক ধারা আগো আছে। এ দিয় ধারা আপাত বিরোধী পথ দিয়গি গিরকরাং আয়া কিন্তু মিলেছে আগো। তে এরে যে আপাত বিরোধী পথ দিয়গি, নির্বিশেষ সমাজ ভাবনা বারো বিশেষ সমাজ ভাবনা, এরে দিয়গি পথরে কিসাদে মাটি হবাকো পাজালা পারলাংতা গিরকে এহান সম্পর্কে আমারে দিয়াক চুটিখানি মাততা নাই। গিরিগিথানি, পইলা মি হাবিরে হমা ভক্তি কাত করুরি, মোর হিঙ্গালার গুরুজন মারুপ মাসাং বেয়াপা বিউনে হাবিরাং মোর শ্রদ্ধা ভক্তি থাইল। যে ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশনর যে আমেরিকার আইকন এওয়ার্ড এহান পানার পিঠিত আমার হিঙ্গালার মানু তথা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ বারো অন্যান্য ভাষাগোষ্ঠীর মানু যে মোরে পাংলাক করিয়া এতদিন সমাজসেবাত বিভিন্ন খেলাধুলা, এলা এবং অন্যান্য রাজনীতিত মোরে সহযোগিতা করলা। মোর গা বুলে আমি এইরাপ খানি মানি মি কাম করে পারলু। তাই মি বারো মি আমার সমাজর মানু বারো অন্যান্য সমাজর মানুরে মোর হমা কাত করুরি। মোর কনাকত আমি হিঙ্গালা আমার যা কেহুরগাং যেহান কৃষ্ণনগর বুলিয়া দুর্লভছড়া। আমার যে সিংহ সংঘ ক্লাবগো আছিল, সিংহ সংঘ ক্লাবর তবে আনু খেলাধুলা, এলা নাচা, তারপরে হিঙ্গালার মাঝে নাটক, হরিশ্চন্দ্র নাটক, এতা তো হুকামিতে তো আমি দেহিয়া, রাস, রাখোয়াল দেহিয়া আর গিরিগিথানি। এতা দেহানির পিছেদে মোরতাও যেমন কনাকত মি, আমার ডাঙর যেতা বেইবুনি আছি, তার লগে কাম ইমে লেসি করতে করতে মোরতা অনুপ্রেরণাহান মোরতাও জাগিল, লাইলাই মিও কাম করানি অকল্লু, খেলাধুলা, এলা, রাজনীতি। রাজনীতি মাততে গেলে গিরিগিথানি মোরে যে দুর্লভছড়া উন্নয়ন খণ্ডর দরগাবন জিপিগো যেগো আছে। ও নামথু মোরে দিখুরুম জিপি প্রেসিডেন্ট, বারো আখুরুম আঞ্চলিক পঞ্চায়েত সদস্যগো মোরে নির্দল প্রার্থীগো হিসাবে মি জিঙিয়া সমাজর মি কাম করেছিলু। এর পিছেদে মি করিমগঞ্জ জেলা ক্রীড়া সংস্থার গ্রামীণ ক্রীড়া সচিবগো ইয়া খেলাধুলা আমার যেতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী শৌ, অন্যান্য জাতর ট্রাইবেল শৌ, বাঙালি, মণিপুরী, বাগান যেতা হিন্দিভাষী আছি, তানুরলো মি করিমগঞ্জ, শিলচর, বিভিন্ন আসাম স্টেটে গিয়া খেলা, শৌরা উৎসাহ দিয়া তানু ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে, স্টেট লেভেলে সিলেকশন পাসিলা। এবাকাও চলে। তারপরে আমার যেবাকা হিঙ্গালার মাঝে অনুষ্ঠান আহান অইলতা, স্টুডেন্টস ইউনিয়ন সম্মেলন আহান আমার নিশিকান্ত এলপি স্কুলর কাদাত অছিলহান। ওহানাত আমার শিলচরেত্ত মতিলাল ওঝা, বেলি সিনহা, উষা সিনহা, চন্দ্রমোহন রাজকুমার, গৌতমদা, তবলার মাঝে প্রদীপ, এসাদে শিল্পী আইয়া এলা দিলাগা। এলা ওতা হুনিয়া মোরতাও অনুপ্রেরণাহান জাগিল মোরতা যে আমার সমাজর এলা ওতাও হুনতে নুংসি লাগে। তার পিছে তো আমি লাইলাই করিয়া আমি সংস্থাহান হঙকরলাং, চন্দ্রগীতি সংস্থা বুলিয়া। ও সংস্থার মাধ্যমে আমি যেবাকা অনুষ্ঠান অর, আমি ওবাকা ও সংস্থার মাধ্যমে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এলালো আমি অনুষ্ঠানে ইয়ইলাঙ্গা, ভাষা আন্দোলন অসিল, উতার মাঝে আমি জাগরণী এলা আমি দিলাম। এসাদে করে মোর যেমন অনুপ্রেরণা নাই বিষ্ণুপ্রিয়া, অন্যান্য জাতর কাউ বুলিয়া আমি নিকরুরি। উতার হাদিত আমার তো করাই লাগেরে, আর মোরতা মানে মনানাত কম নেই মোর। তারপরে আমার মি আরকউ শিলচরে যেবাকা জিসি কলেজে মি 1984 ইংরেজিত বিএত গিয়া ভর্তি অইলুগা। উপিত গিয়া আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যেতা এলা সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান, অন্যান্য খেলাধুলা কিতা, তারকও মোরতা যেমন উপিত তারকও আসর দেখলাম, তারকও মোরতা উৎসাহ আন পাইল। কলেজর সোশ্যাল উইকে এলা দিলাম, শিলচরে যেবাকা আন্দোলন অইল, উবাকাউ লগে আমার সুরনাথ ওঝা আছিল, তাও মোরে পেয়া সবসময় তার ঘরে ডাকলো, বইয়া আলোচনা করলাম, উৎসাহ দিল। মতিলাল ওঝা আছিল, তানুর কাদাত ভলিবল খেললুগা আমি। তাও উৎসাহ দিল এলার উপরে। ভাষা আন্দোলনে আমার মনোরঞ্জন ওঝা আছিল, তাও উৎসাহ দিল, সবসময় লগে আছিল আর কি। তো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষা আন্দোলনে গিরকেও ইয়ো আছিলে এলার না? এলালো মি মাতে গেলেগা যেপেই অনুষ্ঠান অই, বিষ্ণু তো ওয়াত মহাসভা তিলইয়া আসিলা। প্রত্যেক মহাসভা স্টুডেন্টস ইউনিয়নর অনুষ্ঠানে মি নিজে বা আমার সংস্থার মাধ্যমে আমি গিয়া জাগরণী এলা, সালই সালই আজি বীর বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, আমি সালইলাং, ও গিরিগিথানি, লাকতই খানি হারপানি, এসাদে এলা, এসাদে এলা মানে দিয়া আমি ইয়ো অসিল। ধন্যবাদ গিরকরে, যে গিরক হুরকাঙ কালেত্তই তার হিঙ্গালার পুণ্যভূমিত জন্ম অছেগো গিরক। এ হিঙ্গালার যে সাংস্কৃতিক আবহাওয়ান আছিল, উতার লগে আমার পুল্লাপ সমাজর যে এলার জগতর মণি, পণ্ডিত মতিলাল ওঝা, সুরনাথ ওঝা আছিল, তানুর সংস্পর্শে ভাষা আন্দোলনে পেয়া হবছেগো এলার মাধ্যমে গিরক আজিকার পেইরাক কোনাগই, কোনাক্তই। তো গিরকরাংতো, গিরক একাধারে রাজনীতিবিদগো, ভলিবল খেলোয়াড়গো, এগোদে বারো গীতিকবি আগো, সুরকার আগো, যে এরে যে আপাতবিরোধী পথ দুগো, গিরক রাজনীতি ওয়ান্তে, 24 ঘন্টার, 365 দিনর যেহান বহির্মুখী মানুরাং যানা লাগে। ও মানুরাং গিয়া হদে বারো গিরকে ফিরিয়া আইয়া গীতিকবি আগো যে নিভৃতে ঘরর ভিতরে সাধনা করানি লাগে। এরে পথ দিয়োগি কতি হবা গো গিরিগিথানি, আকসাতে পাজালা পারেছে, সিজিল করে পারেছে, গিরকর জীবনশৈলীহান আত্মাওহান, লাইফস্টাইলহান গড়া পারেছে। এবং ওহানর ফলে আমি আজি চন্দ্রকান্তি সিংহ গিরক ব্র্যান্ড আগো হিসাবে আমি গিরকরে পেয়ার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এলা নাসার জগতে, সংস্কৃতির জগতে। গিরকর প্রতি মোর অভিনন্দন থাই। দুই নম্বর প্রশ্নহান, আমি হারপাসি যে জাত আহান পালইতে সাংস্কৃতিক আন্দোলনর ডাঙর ভূমিকা থায়া যারগা। তো এসাদে সাংস্কৃতিক আন্দোলন আমি দেহেসিতা গোকুলানন্দ গীতিস্বামী গিরকে করিয়া গেছিলগা। তার ও সাংস্কৃতিক আন্দোলনর হন্যা ওহানরে চূড়ান্ত পর্যায়ে ফৌকরেছিলগা ওজা ব্রজকুমার সিংহ, যেগরে পচা ওজা বুলিয়া আমি নিংকরিয়ার। তার পিছেদে শাস্ত্রীয় এলাত মতিলাল সিংহ গিরক, সুরনাথ সিংহ গিরক আছি। তানুর ঔ পথ উগদে আটিয়াই আজি আমার চন্দ্রকান্তি সিংহ গিরক, ইন্দো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অ্যাসোসিয়েশনর আইকন অ্যাওয়ার্ড পেইল। এ পথ এগদে আটতে গিয়া গিরকে 250 হানর গজে এলা লেংকরিয়া সুর দেসে, এলার অ্যালবাম প্রায় 12গো ফঙ করেসে, ভিডিও অ্যালবাম আটগর চুয়া ফঙ করেসে। গিরকর এলাতা দিয়াই প্রীতি সিংহর দেখি গায়িকা আস্তা সমাজ এহানাত পরিচিত অছে। নিহারিকা শর্মার দেখি জনপ্রিয় গায়িকা গিরকর এলা দিয়াই নিকুলেইতা। তো এরে যে সংস্কৃতি চর্চা গিরকে তার জীবনশৈলীহানাত পানি পিনার দেখি, ভাত খানার দেখি যে আপন করে পারেসে, এরে সংস্কৃতি চর্চাহান আর তার এরে যে কর্মযজ্ঞগো, এহানে আমার যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংস্কৃতি চর্চা, কিহান নোয়া মাত্রাহান যোগদান করলাং গিরকে, যে ভ্যালু এডিশন, কিহান করলাং সংস্কৃতি জগতে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংস্কৃতি জগতে, ও ভ্যালু এডিশন বা নোয়া মাত্রা ওহান সম্পর্কে, গিরকর অবদান ওহান সম্পর্কে আমারে আজি খানি গিরকে মাত্তা নাই। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর এলা যেতা আমি আগে তো আমি যেতা হুনিয়া আইলাম, আমার বিক্রমপুরর কি ওজাগো? সেনারূপ ওজা, আমার জগৎমোহন ওজা, গোলাপ ওজা, এসাদে ব্রজেন্দ্র ওজা, কালীপ্রসাদ ওজা, তার এলাতা আমি আগে আমি হুনিয়া আইলাম। উতা হুনিয়া চন্দ্রমোহন ওজার তাও এলা হুনলাম। হুনিয়া মোরতাও ধারণা আহান লাগে। মি বিশেষ করে আমি খানি লোকসঙ্গীতে মি মানে মোর মানে উৎসাহ জবর আর কি। মি মানে 1991 ইংরেজিত অল ইন্ডিয়া রেডিও শিলচরে মি দুতারা হিসাবে মি পাসিলু। তাই লোকসঙ্গীতর মধ্যে মোরতা খানিহান মানে মনহান মানে যারে আর কি। তো চিন্তা করলু যে হাবি সমাজরতা লোকসঙ্গীত, আমারতাও আছে, আমারতাও আগেকার আপাবপার সরালেল, বরন ডাহানি নাকি দায়িত্বে অনেক এলা আছে। তবু মি মানে দেখবো কিতা যে তবু মি চেষ্টা আহান করিম বুলিয়া মি এরে লোকগীতি এতা মি এলা লেংকরানিও করলু। আর সুর উতার চেষ্টা করলু যে ট্রেডিশনাল যেতা আমার সুর আছে, উতাত্ত খানি অংনা থেংনি করিয়া, যেমন তানুর লগে না মিলানি, বাংলার লগে না মিলানি, অসমীয়ার লগে না, অন্যান্য জাতর লগে না মিলানি। এগোই আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যেমন লোকগীতি মানে বুলিয়া মানুয়ে স্বীকৃতি দেনা, উসাদে চেষ্টা করিয়া মি চেষ্টা করলু মি সুর দিয়া উসাদে এলা, যেমন গিরকে মাঝে দিছ, আর কমরতা আছে, লেংকরা এলা আছে, এবার যেতা প্রকাশ না আছে আর। উসাদে আমি চেষ্টা করলু তো আমি। তারপরে গিয়া মোরতা সঙ্গীতালেখ্যও আছে খেতির দুমেল বুলিয়া। এরপরে আরাক নৃত্যনাটিকার আগো আছে যুগল মিলন। বাঁশির বরণ। হ্যাঁ, বাঁশির বরণ, বারো তারপরে পাঁচহান মানে নৃত্যনাটিকা উতালতে পচাও যাই করে এতা। আমার চন্দ্রগীতি সংস্থাত আমি উতা পরিবেশন করলাম, তো আমার রত্না কাকি আছিল। সংগঠক হিসাবে। সংগঠক হয়ে। কিন্তু ওনার মি মাতানিহান মানে, খানিহান মানে, কিসা লাগে, পচা তারতা উবাকা যে, তারতা জ্ঞানহান আছে, কিন্তু তার যে নৃত্যনাটিকাহান হংকরানি, উহান তার মানে মুরগত কিন্তু নেই আর কি। মি বারো বাংলা অন্যান্য যেতা নৃত্যনাটিকাতা দেহিয়া, মি চিন্তা করলু আর কি, আমার তো নৃত্যনাটিকাতা কিতাইয়া মানে, উপে গিয়ে ওরে পচা জানান গেল আর কি। কাকা তি এসাদে হালতি মানে 50 মিনিট, 51 মিনিট, 60 মিনিটর ভিতরে তি নৃত্যনাটিকা আহান তি হংকর বুলিয়া আমি আর কি। তারে মি মানে ইয়া দিলু আর কি। তারে নলকরে দিলু উপে তা মানে লগে লগে তা উহান আন পয়লাকার উহানতে বংশী বরণ বুলিয়া, উহান 1990 ইংরেজিত আমার সিবিপি হায়ার সেকেন্ডারিত আমার উহান সবে নাচেইলা, জবর মানুয়ে উহান মানে দিয়া রইলা। এরপরে গিয়া সুবল মিলন, এরপরে গিয়া মানে এসাদে পাঁচ ছয়হান তা নৃত্যনাটিকাতা লেংকরলো আর কি। তো উহানর পরে গিয়া আমিও গিয়া চেষ্টা করলু যুগল মিলন বুলিয়া, আমিও আমার রেকর্ডিং করলাম আমি। আমার রেকর্ডিং করিয়া উহান আছে। বাকি মোর আরাক নাটক আহান আছে, অলিগা বেলে বুলিয়া। সমাজর যেতা কুসংস্কৃতি কিতা কিতা, এহানও আমার সিংহ সংঘ শিল্পী গোষ্ঠী, এবাকা আমার ডিরেক্টর করেছিল ফনদা, প্রদীপ সিংহ, তা দৌল, লইলু দাসী, তাই অলিগা বেলেহানলো, আমারতা জাগরণ আনছিল আর কি সমাজর নাটক এহানলো। তারপরে গিয়া মি এরে যেমন এলার লোকগীতির সুরত আমি চেষ্টা করলুতা যে আমার লোকগীতি একটা অক বুলিয়া আর আতে এতা অনার পরে মানুয়ে বহুত মানে ধন্যবাদ দিলা। বোধহয় ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশন বোধহয়, এহানো বোধহয় মোর মানে পানার বোধহয় মার্কা আনতেছি পারি মনে মনে আন্দাজ। অবশ্যই, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী শাস্ত্রীয় সঙ্গীত, কীর্তনাঙ্গ, উতাতে গিরিগিথানি হাবি পাঙ্কালপা জায়গা আহানাত আহাতা, উন্নত জায়গা আহানাত পৌঁছে আতা গিরিগিথানি। গিরকে ও পথ উগত্ত খানিক থেইয়া, আমার লোকসঙ্গীত যেতা সরারেলে তো রাজারও লেইপাক পুঙৌ কইল, বরন ডাহানির এলা, মাদৈ সরারেলর এলা, ও যে আমার ঐতিহ্যহান আছে, ও ঐতিহ্যহানরে খানি নুয়া ঢঙ আহানলো, আধুনিকতা বারো লোকসঙ্গীত দুইহানির মিশেল আহানলো, ট্রেডিশনেল প্লাস মডার্নিজম দুইহানিরে আকসাতে ইন্সট্রুমেন্টালাইজেশন করিয়া গিরকে আমার লোকসঙ্গীতর, লোকগীতির ধারা উগো আরাকৌ চাংখল করলো গিরিগিথানি। বিশেষ করে এসাদে করিয়াই গিরকে লোকসঙ্গীতর ধারা উগোলই আমার সঙ্গীতর জগতে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সঙ্গীত সাধনার নুয়া মাত্রাহান যোগ করলো, যেহানরে আমি ভ্যালু এডিশন বুলিয়া। নাইলেতে পথিক আগই গতানুগতিক পথাত চললে ঔহান কারণে গিরিগিথানি। তার সার্থকতাহান, শিল্পী আগর সার্থকতাহান ইলতাই গিরকে তা যে ফিল্ডগত কাম করের, ঔগত নুয়া মাত্রাহান যোগ করে পারানি। ঔগত্ত চিন্তা করতে গেলে আমার আজিকার ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশনর পক্ষত্ত যে গিরকগই আইকন এওয়ার্ড পেইল, ঔ চন্দ্রকান্তি দায় তা নুয়া মাত্রাহান আমার সঙ্গীত জগতে সংস্কৃতি চর্চাত যোগ করে পারেছে বুলিয়া আমি নিংকরিয়ার। গিরকরে এওয়ার্ড এহান পানারকা বারো ধন্যবাদ, ঔ অভিনন্দন জানিয়ার। তো গিরকরাং মোর পিছেকার প্রশ্নহান, গিরক গীতিকবি আগো, সৃষ্টিশীল মানু আগো হিসাবে, বারো সাংস্কৃতিক সংগঠক আগো হিসাবে, জাতহান বানা পেয়া নিজর প্রতিভা, সময়, ধন, পুল্লাপ জনম আহান কাত করেছেগো। কবি মদনমোহন সিংহর কথায় মাততে গেলেগা, মোর ঠইগতি, মোর এলাহানতি, তোরকা বুলিয়া জনম এহান কাত করেছু মি। পুল্লাপ জনম আহান সমাজরকা বুলিয়া কাত করেছেগো। এসাদে অংতাত ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশনর আমেরিকার আইকন এওয়ার্ড গিরকে পানাহান নুয়া তেংকলরে সমাজসেবা করানিত উদ্বুদ্ধ করতই বারো অনুপ্রেরণা দিতই বুলিয়া আমি নিংকরিয়ার। এসাদে খেলতামে গিরকর অনুভূতিহানৌ আমি হারপানি মনেয়ার। না, ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশন, তানু কত বছর আগেত্ত তানু সমাজর কাম করিয়া যিতারাগা, এহান হাবিয়ৌ তানুরে থাকাত জানিতারা। আর তানুর যে মানে ধারাহান যেহান চালাছি, এ ধারাহান মি মনে করুরি আগামী তারকও আমার গিরিগিথানি নুয়া প্রজন্ম উৎসাহ অইতাই। মিয়ে পিতাহান মাতে মানে পাহুরলু, আমার যেতা এলার যেতা ক্যাসেট যেতা আর কি, মানে রেকর্ডিং যেতা অছে স্টুডিও, ঔতা মোরে বিশেষ করিয়া উৎসাহ দিলাতে আমার গুয়াহাটির রবি সিংহ, আমার হিরেন, যে ডিরেক্টর বুলিয়ার হাবিয়ে, আমার প্রভাস দা আছি। তানু মোরে উৎসাহ দিলা যে তি তোর এলা লেংকর কথা ইয়ান, তা তুমি সুর, অনেক আমার সমাজর ডাঙর ডাঙর কবি এলা লেংকরেছি কিন্তু এলা ঔতা প্রচার নাছে আর। তানু উৎসাহ দেনার পরে এরে মি এলা এতা মানে রেকর্ডিং করানি অকরলুতা। এতাত মোরে হাবিয়ে পাং করলা, আমার মিউজিক ডাইরেক্টর জন্মি দাস, বিধান লস্কর, হ্যাঁ, যে জাগাত মানে বহুত পয়সা লাগে, তানু অতি কম পয়সা লো তানে, কারণ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে ঔসাদে ক্যাসেট বেচিয়া যে পয়সা রূপা পেইতাং আয় ঔসাদে, তখন হারপাছি আর কি। তা তো কইয়া যেতা মিউজিক ডাইরেক্টর, তবলিস্ট কিতা কিতি ইনস্ট্রুমেন্টালিস্ট, হাবি একদম কম রেটে মোরে মানে করে জানাই, মানে এতহান এলা মি মানে রেকর্ডিং করে পারলুতা। তারপরে গিয়া ঔহানকা বুলিয়া মি তানুরে আজি নিংসিং অউরি, বারো এবাকা যে আমার নুয়া শিল্পী আর কি, এবাকা আমার অনেক শিল্পী এবাকা ত্রিপুরাত মানে মোর আহিতে এবাকা মাততে গেলেগা 10-11 গো হবা শিল্পী আছে ত্রিপুরাত, আমার আসামে আছি, বাংলাদেশেও আছি। তানু এলা দিতারা, তানুরে আমি হাবিয়ে পাং করিয়া যদি এলার যদি রেকর্ড করে স্টুডিওর মাঝে, অইলে আমার সংস্কৃতির ভান্ডার এগো আরাকৌ চাংখল অইতই। তারপর আমার তারাকম ইয়েহান আমি দেয়ার, তা আমারতা নাসার এলা খানি আমারতা কম ডাকর ফুংলেল। ঔ নাসার এলা ঔতা আমারতা রেকর্ডিং করানির আমারতা চেষ্টা করানি লাগতই। ইদানিং মি আমার মদনমোহন মুখার্জির লেংকরা এলা যেতা সুর নেয়া আছিল, তা আমি সুর করিয়া প্রায় 15 হানর চেয়ে আমি সুর করিয়া 11 হান না 12 হান আমি রেকর্ডিং করলাং। আর কবি ব্রজেন্দ্র ওঝার ঔহান গিরক ডক্টর সন্তোষ সিনহা, তা নিজেই মোরে ওঝা ওই ডাক দিয়া মোরে গরে নিয়াছিলগা। তা জিংতা থাইতে তার বই দিয়াছিল মোরে, তা বারে বারে মাতেছিল, মোর এলা কতহান সুর করে দিস বুলিয়া। আমি সুর করে দিয়াছিলু। ঔতাও আমি পরবর্তীত আমি রেকর্ডিং করিয়া ঔতাও আমি সমাজরকা বুলিয়া প্রচার করতাঙাই, গিরিগিথানিয়ে আদি আশীর্বাদ করি। বারো ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশন যেন মনে হয় এবাকা কাম করে যারগা, এহানরে হাবিয়ে উৎসাহ দিয়া, পরামর্শ দিয়া আগুয়ে আনিলেগা আমার সমাজহান আরাকৌ উন্নতি অইতই বুলিয়া মি নিংকরুরি। তো এই খেলতামে গিরকে যে আইকন এওয়ার্ডহান পেইলাং, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে এসাদে এওয়ার্ডর চিন্তাধারা করানিহান পইলা সংস্থা ওই করেছেগো। তে এরে যে গিরকে আজি এওয়ার্ড এহান পেইলাং, আইকন এওয়ার্ড। এহানে গিরকর দায়িত্ব খানি কমিলতা না নিয়াম ইলতা? আনতে বাদ মিতে হাবিরতাও সময় আহান গিরিগিথানি থার আর কি। লইলগা সময় আহান থার। মিতে মি এত বছর করিয়া আইলু, এবাকা খানি বয়স অইলাং এবাকা, খানি আর রিটায়ার্ড করিং বুলতে, নুয়াতারে চান্স দিং বুলতে, যেমন পঞ্চায়েত মি লাগাতার মি তিন খুরুম মি অছু মি। নুয়াতা উঠিয়া আনি নাই। আমি লাই লাই বাদ দিং বুলতে বার হবে না। না তুমি বাদ দিলে তা আমি কিসাদে বুলিয়া ইয়ে করতাম। তে আইকনহান দিয়া মোরে বা তারা বহুত দায়িত্বহানাত বেলা করলা। আই কি আইকনহান পেয়া তুমি ওই যে বইয়া থাউরি। মানু কিতা বুলতাই মোরে? ও, আইকনগো পেইল, বাস লইল, তা বইয়া থাই। তো মোরে আইকনগো দিয়া মোরে আরাকৌ সমাজর আরাকৌ দায়বদ্ধতা মোরে বরিলা। এবাকা মোরতা আরাকৌ আগে যেহান যেহাতে কাম করলু, তারতো ডবল কাম মোরতা করানি লাগতই। তে গিরিগিথানি হাবিয়ে মোরে পাংলাক করবাং, আশীর্বাদ দিবাং মোরে। আসলেই চন্দ্রকান্তিদাই যেহান মাতলো, এওয়ার্ডহান হুদ্দা এওয়ার্ডহান নাগই, গিরিগিথানি, সম্মানহান হুদ্দা সম্মানহান নাগই, আসলে সম্মানহান পেয়ার উপরে আমারতা দায়িত্বহান আরাকৌ বাড়ের। ঔ দায়বদ্ধতা ঔহান বাড়ানি ঔহান হবাহান। চন্দ্রকান্তিদারাংতো আমি আরাকৌ মুঙেদে হবা দিন আশা করিয়ার, আরাকৌ আমার সংস্কৃতি জগতহানরে গিরকে ঙালঙাল করতই বুলিয়া আমার আরাকৌ বিশ্বাস। এবাকা গিরকরাং আমার লাস্ট লইলগা প্রশ্নহানতে নাগই, এই চাহান, গিরক একাধারে গীতিকবি আগো, সুরকার আগো, গায়ক আগো, খেলোয়াড় আগো, সংগঠক আগো, বারো রাজনীতিবিদগো। কিন্তু এতা হাবি তার এই যে গুণ, এতার মাঝে তার গীতিকবি বারো গায়কর যে ইমেজহান, উহান হাবিত্ত ডাঙর গিরিগিথানি। ঔহান হাবিয়ৌ স্বীকার করতাঙাই। তে সুযোগ এহানাত গিরকরাংত এলাহান সংক্ষিপ্তভাবে হুনিয়া আজিকার আমার মুঙামুঙি অনুষ্ঠানহান লম করতাঙাই। এলা গিরিগিথানি মি লোকগীতি এলা মোরতাই নিয়াম দরিগ। আজি আমার মোর জেঠা বেয়ক নিতু সিংহ, তার লেংকরা জাগরণী এলাহান, ঔহানর লাইন আহান দুহান হুনিয়া মিয়ৌ লই করুরি আর। চালৈ চালৈ আজি বীৰ বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী, বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী। কনক ভোজন আক্তা ওয়া আহো, চৌচুমাৰা বুঢ়া বুঢ়ী, বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী, বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী। চালৈ চালৈ আজি বীৰ বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী, বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী। এহান মাতিয়া মি গিরিগিথানি, হাবিরে মি হমা ভক্তি কাত করি। আজিকার মুঙামুঙি পর্বহানাত চন্দ্রকান্তিদারে অশেষ ধন্যবাদ জানিয়ার আমি ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশনর পক্ষত্ত। গিরিগিথানি হাবিয়ৌ হারপাসি, ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশন পুল্লাপ আমার বিশ্বর হাবি দেশে যেতা আমার মানু আছি, ঔতার সংস্থাহান, আন্তর্জাতিক সংস্থাহান বুলে পারিয়ার। এই আন্তর্জাতিক সংস্থাহানে নিজর যেতা প্রতিভাবান মানু আছি, নিজর জাতে, তা সংস্কৃতির ক্ষেত্রে অক, সাহিত্যর ক্ষেত্রে অক, অন্যান্য যে কোনো দিকেদেও যেতাই ভ্যালু এডিশন করে পারেছি, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী জাতহানরে মিঙাল দোহানি, ঔ মানু ঔতারে থাকাত জানানিকা বুলিয়া প্রত্যেক বছর এ আইকন এওয়ার্ড এহান আনজানি, আনজাসিহান গিরিগিথানি। গেলগা মারি এ আইকন এওয়ার্ড এহান পাসিলাতা বাংলাদেশর নাংফিটা মণিপুরী থিয়েটারে। এ বছর হিঙ্গালার রত্ন চন্দ্রকান্তি সিংহ গিরকে ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশনর 2 নম্বর যেহান দিখুরুমকার, আইকন এওয়ার্ডহান গিরকে পেইল। এসাদে আমার জাতর হাবিবারাদে যেতা যেতা মানুয়ে নিজর সময়, প্রতিভা, ধন তিংকরিয়া সমাজর সেবা করিয়া যিতারাগা, সমাজ বানা পেয়া যিতারাগা, ঔ মানু ঔতারে উদ্বুদ্ধ করানিকা, সমাজপ্রেমে আরাকৌ তানু অনুপ্রেরণা, সমাজ বানা, সমাজর কাম করানিত অনুপ্রেরণা পেবাতা বুলিয়া ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এসোসিয়েশনে এ কাকেইহান লসিহান গিরিগিথানি। ভবিষ্যতেও এ কাকেইহান কারিয়া যিতেগা পুল্লাপ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে ইন্দো বাংলা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংস্থারে, এসোসিয়েশনরে হাবিয়ে পাংলাক করিয়া যিতাঙাইগা বুলিয়া আশা করিয়ার। আজিকার আমার মুঙামুঙি পর্বহান এপেই লইল। নমস্কার।